Quia joꞌ cwitsjoomwaañe nnꞌaaⁿya, ñꞌoom na ja ñetseina̱ⁿ nndaꞌa nda̱a̱ya xuee jeꞌ, ñꞌoom na ja ñequiaya na nljeiꞌ ꞌu nnꞌaⁿya. Ee cwentaaꞌnaꞌ nnꞌaⁿ na cwilaꞌyuꞌ ndoꞌ cwentaaꞌ nnꞌaⁿ na tyooꞌlaꞌyuꞌ mati. Niom ꞌnaⁿ na cwiwino̱o̱ⁿya ndoꞌ niom ꞌnaⁿ na machꞌeenaꞌ wiꞌ jaa. Ndoꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na machꞌeenaꞌ wiꞌ jaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom, cañjoomꞌ na yoꞌ ljeii na cwilaꞌnaaⁿya matsonaꞌ Dios es amor. Tyꞌo̱o̱tsꞌom na wiꞌ tsꞌoom, ndoꞌ ee mana wiꞌ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿ, mana wiꞌ tsꞌoom jaa, joꞌ na matseineiiⁿ chiuu waa na macaⁿnaꞌ na nncꞌo̱o̱ⁿya chaꞌ na tantjo̱o̱ⁿya na wiꞌ chaꞌxjeⁿ na cwitjo̱o̱ⁿya. Ñꞌoom na nleina̱a̱ⁿya jeꞌ nnꞌaⁿya, ñꞌoomwaañe, ñꞌoom cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ na nchqueⁿꞌ. Cañjoomꞌ na yoꞌ luaꞌ ñꞌoom na ntyjo nacjooꞌ libro Proverbios na cwilaꞌnaaⁿya capítulo 26. Ndoꞌ nleiꞌnaaⁿya versículo 13 ñequio 14. We versículowaañe nleiꞌnaaⁿya cwitsjoomwaañe cantyja ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ na nchqueeⁿ nnꞌaⁿya. Matsjo̱ nndaꞌa nda̱a̱ꞌyoꞌ. Xeⁿ na ꞌu nnꞌaⁿya tinchqueⁿ, oo xeⁿ na ꞌu macheꞌ tsꞌiaaⁿ tiempowaañe, ndoꞌ meiiⁿ tyochꞌeenaꞌ naquiiꞌ tsꞌomꞌ na ꞌu joꞌ nntsaꞌyaꞌ na nntseinchqueeⁿꞌndyuꞌ oo na titsaꞌ tsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ macheꞌ tsꞌiaaⁿ. Quia joꞌ ñecatsonaꞌ, macañjoomꞌ macheꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ nntsꞌaacheⁿnaꞌ naquiiꞌ chiꞌwaañe, naquiiꞌ chuwaañe mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwitsa̱ꞌntjom na ꞌu oo cwilꞌuee na tsa̱ꞌntjom ꞌu, sa̱a̱ ꞌu tiñetsaꞌ tsꞌiaaⁿ ee na nchqueⁿꞌ, ee na matseinchqueeⁿꞌñenaꞌ ꞌu. Nchii na tiya neiⁿncooꞌ na nncwañjoomꞌ tsquiꞌ, neiⁿncooꞌ na nncwaꞌ cjooꞌ jnduu, neiⁿncooꞌ na nncwañjoomꞌ seiꞌyom ꞌnaaⁿꞌ, sa̱a̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom na yati na ꞌu nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ. Joꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na yati na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ. ¿Aa chaꞌ na nnteijndeiinaꞌ juu Tyꞌo̱o̱tsꞌom? Nchii joꞌ nnꞌaⁿya, ꞌu na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ chaꞌ na tintseitjo̱o̱naꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ naquiiꞌ waꞌ, tintseitjo̱o̱naꞌ nantquie, tintseitjo̱o̱naꞌ ndaateiⁿ, tintseitjo̱o̱naꞌ ꞌnaⁿ na ꞌu tjo̱ndyuꞌ. Ticweꞌ liaa na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ ntsaa, ndoꞌ tiñjomꞌ coom na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ cwajndii niom, xjeⁿndyaꞌ. Sa̱a̱ yuu nnaⁿnaꞌ, naquiiꞌ na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ nnꞌaⁿya. Juu na nntseinchqueeⁿꞌndyuꞌ, tinquiaandyuꞌ na nncwantjom canchqueeⁿ ꞌu, ee canchqueeⁿ nncooweeⁿꞌeⁿ ꞌu. Ndoꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom tilꞌue tsꞌoom na tsamꞌaaⁿya na matseitjo̱naꞌ sꞌom, matseitjo̱naꞌ nantquie, matseitjo̱naꞌ liaaya, matseitjo̱naꞌ coomya, matseitjo̱naꞌ ꞌnaaⁿya. Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom na cꞌo̱o̱ⁿya chaꞌxjeⁿ na macaⁿnaꞌ. Joꞌ na ñequio ljeii ꞌnaaⁿꞌaⁿ matsoom nda̱a̱ya chiuu waa na macaⁿnaꞌ na nntsaꞌ xeⁿ na matseinchqueeⁿꞌñenaꞌ ꞌu. Aya nnꞌaⁿya. Nacjooꞌ libro Proverbios capítulo 26, ¿cwaaⁿ versículo matsjo̱ya? Versículo 13 ñequio 14 matsonaꞌ luaañe, matseiꞌnaⁿya ljeiiwaa ñequio xueeꞌ Tsotya̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom, Jnaaⁿ Jesucristo, Espíritu Santo. Matsonaꞌ luaañe, candiꞌyaꞌ nnꞌaⁿya: Tsaⁿnchqueeⁿꞌ cweꞌ ee na tiñecatsꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ, joꞌ na matseicajñoomꞌñê na tsꞌom nataa joꞌ mꞌaaⁿ cwii liom na mando̱ jom. Tjacweeꞌtinaꞌ versículo 14: ꞌNdyootsꞌa wjaandindyonaꞌ nacjooꞌ ncjo na tꞌue juunaꞌ, ndoꞌ tsaⁿnchqueeⁿꞌ wjaandiñoom nacjooꞌ jnduu. Aleluya, amén. Catsuuꞌ nnꞌaⁿya chiuu waa nntsꞌaa tsꞌaⁿ nchqueⁿꞌ. Jnda̱ teiwiꞌ naxeeⁿꞌ, jnda̱ teinchqueⁿꞌ na waⁿ cjooꞌ jnduu. ¿Yuu jeꞌ na jwaⁿyaaⁿ jeꞌ? Jwaⁿyaa tsꞌom tsquiꞌ. Jnda̱ teiwiꞌ ndeiꞌntscoomꞌ, ndeiꞌntsquiꞌ na cwityjee lꞌo̱ tsquiꞌ macaⁿnaꞌ. Lꞌo̱yaaⁿ joꞌ seiꞌyom catsjo̱. Sa̱a̱ chaꞌtsoñꞌeⁿ nmeiⁿꞌ ñequiiꞌcheⁿ na wiꞌ matjoom. Wjaandindyo. Jeꞌ waa matsonaꞌ, matseijomnaꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ chaꞌxjeⁿ na machꞌee xjo na ñoomꞌ ꞌndyootsꞌa. ¿Chiuu waa machꞌee xjo na ñoomꞌ ꞌndyootsꞌa? Neiⁿncooꞌ ꞌndyootsꞌa waꞌñe na cweꞌ nncajoonaꞌ. Xjeⁿ na nncwinoom tsꞌaⁿ, nquie tsꞌaⁿ ꞌndyootsꞌa, jnaaⁿ ꞌndyootsꞌa. Xjeⁿ na jnda̱ teiquieeꞌ tsꞌaⁿ quiiꞌ wꞌaa, seicuuꞌ tsꞌaⁿ ꞌndyootsꞌa, jnda̱ teijooꞌndaꞌ. Jeꞌ waañe matsonaꞌ tsaⁿnchqueeⁿꞌ. Matseijomnaꞌ tsaⁿnchqueeⁿꞌmꞌaaⁿꞌ chaꞌxjeⁿ na ꞌndyootsꞌa waꞌ matsonaꞌ, ꞌndyootsꞌa waꞌ wjaandindyonaꞌ cjooꞌ ncjo na tꞌue juunaꞌ, ndoꞌ tsaⁿnchqueeⁿꞌmꞌaⁿꞌ jeꞌ wjaandiñoom nacjooꞌ jnduu. Quia joꞌ cwitsjoomwaañe nnꞌaⁿya, lꞌue tsꞌo̱ⁿya na nleina̱a̱ⁿya ndoꞌ nleitiuuya. Xeⁿ na ꞌu nnꞌaⁿya na nchqueⁿꞌ matsjo̱ nndaꞌa, chaꞌ na nchii nntseitiuꞌ na juu ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom luaañe nntseijnaaⁿꞌnaꞌ ꞌu, nchii joꞌ. Juu versículowaa teiljeiinaꞌ chaꞌ na nnteijndeiinaꞌ ꞌu. Chaꞌ na nnteijndeiinaꞌ ꞌu, wjaandindyoꞌ nacjooꞌ jnduu, wjaandindyoꞌ na tsꞌom sillón ꞌnaⁿꞌ, wjaandindyoꞌ nacjooꞌ joꞌ oo tsꞌom tsquiꞌ ꞌnaⁿꞌ lꞌuuya. Sa̱a̱ chaꞌtsoñꞌeⁿ ꞌnaⁿ na ꞌu macheꞌya joonaꞌ cantyja ꞌnaⁿꞌ ꞌu, sa̱a̱ xjeⁿ na nlcaⁿnaꞌ ꞌnaⁿ na ꞌu nlcwaꞌ oo na nncꞌuaꞌ, quia joꞌ nljeiꞌ tjaꞌnaⁿ na cwaa. Jeꞌ jeꞌ cantyja na tjaꞌnaⁿ ljoꞌ cwaa ꞌnaⁿwaꞌñe, joꞌ na ꞌu nncjeꞌñomꞌ na waañe, nntseitiuꞌ na nncjacꞌomꞌ ꞌnaaⁿꞌ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ na jnda̱ mawaa, oo na jnda̱ sꞌaa tsꞌiaaⁿ, oo na mꞌaⁿ quiooꞌ ntsmeiⁿꞌ, ꞌu nncjañomꞌ, nncjacꞌomꞌ quiooꞌ na macanda̱a̱ꞌñe chaꞌ na ꞌu nleilꞌueeꞌndyuꞌ ee nncuꞌ tiñetsaꞌ tsꞌiaaⁿ. Sa̱a̱ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na tiñetsaꞌ tsꞌiaaⁿ, ndoꞌ xeⁿ na jno̱ⁿndyuꞌ na machꞌueeꞌ, ee cantyja ꞌnaaⁿꞌ na nchqueⁿꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ nlcaⁿnaꞌ na tjaꞌnaⁿ quiooꞌ na nleilꞌueeꞌndyuꞌ, nlcaⁿnaꞌ na nchꞌueeꞌ. Ndoꞌ cwii tsꞌaⁿ chꞌuee, nnꞌaⁿya, quia na nno̱ⁿ na machꞌueⁿ, cwaꞌ na nnteijndeiinaꞌ jom. Ja ndoꞌ joꞌ ñꞌoom na cwilꞌuuya na juu ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, nnꞌaⁿya, waa cwii ndiiꞌ na nntyꞌiaaya ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, waa cwii ndiiꞌ na machꞌeenaꞌ naquiiꞌ nqueeⁿya ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, jeeⁿ matseijnaaⁿꞌnaꞌ ja, jeeⁿ matseijnaaⁿꞌnaꞌ nnꞌaⁿ. Nchii joꞌ, nnꞌaⁿya. Ñetsjo̱ya njomꞌ ꞌu, nnꞌaⁿya, na nchqueⁿꞌ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom tilꞌue tsꞌoom na nncjaꞌ wꞌaancjo. Tyꞌo̱o̱tsꞌom tilꞌue tsꞌoom na nluiꞌjnaaⁿꞌndyuꞌ tsꞌom na taa. Tyꞌo̱o̱tsꞌom tilꞌue tsꞌoom na nncꞌomꞌ na cwajndii niom liaꞌ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom tilꞌue tsꞌoom na cweꞌ nndiꞌ meinom tsꞌaⁿ majnda̱a̱ nieve ndoꞌ ꞌu jeꞌ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom meiⁿcwii titseitjo̱naꞌ ꞌu, joꞌ na matsoom juu na nchqueⁿ, caꞌndiꞌ na macheꞌ na nchqueⁿ. Mayati na catsaꞌ tsꞌiaaⁿ. Cwati ndyuꞌ cwilꞌuuya. Amén. Mayati na ꞌu catsaꞌ tsꞌiaaⁿ, ndoꞌ na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ, joꞌ nntseicwaljoꞌnaꞌ ꞌnaⁿ na nlcaⁿnaꞌ, ꞌnaⁿ na lꞌueeꞌndyuꞌ ñequio waꞌ, ñequio scuꞌ, ñequio saꞌ, ñequio ntseindaꞌ, joꞌ nntseicwaljoꞌnaꞌ ee nnaⁿnaꞌ na ꞌu nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ. Gloria a Dios. Na cwilaꞌno̱ⁿꞌ ꞌo, nnꞌaⁿya, juu ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, aa ee na matseijnaaⁿꞌnaꞌ ja, oo aa na macoꞌyanaꞌ, na macoꞌxcwenaꞌ. ꞌU nnꞌaⁿya, xeⁿ na luaaꞌ matjomꞌ matseinchqueⁿꞌñenaꞌ ꞌu. Caꞌndiꞌ na nchqueⁿꞌ, nntsaꞌyaꞌ tsꞌiaaⁿ, chaꞌ na juu na nntsaꞌyaꞌ tsꞌiaaⁿ jeꞌ. Meiiⁿ na nncjaꞌ na taa ñequio ꞌnaⁿ na xꞌueꞌ xocaⁿnaꞌ, meiiⁿ na nncjaꞌ wꞌaancjo xocaⁿnaꞌ, meiiⁿ na nncjaqueⁿ tsꞌaⁿ ñꞌoom ꞌu xocaⁿnaꞌ, xonda̱a̱ xoljeii tsꞌaⁿ na nqueⁿ tsꞌaⁿ ñꞌoom ꞌu ee ꞌu macheꞌyaꞌ tsꞌiaaⁿ na mawantjomꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌu. Cwenta ꞌu, nnꞌaⁿya, na matseinchqueⁿꞌndyuꞌ, ñequio na wiꞌ tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu, ñequio na wiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya ꞌu ntꞌmo̱o̱ⁿya ljeiimeiiⁿñe, chaꞌ na ꞌu joꞌ nlcoꞌyanaꞌ ꞌu, chaꞌ na ꞌu taluiꞌjnaaⁿꞌndyuꞌ naquiiꞌ na cwiꞌoo nnꞌaⁿ lancjo, na cwiꞌootsa̱ꞌ nnꞌaⁿ ñꞌoom, ꞌu cwintycwii ntyja ꞌnaⁿꞌ ñequio ñꞌoomwaꞌñe, ljoꞌndyuꞌ na ya. Proverbios capítulo 6 ndoꞌ versículo 9 matsonaꞌ luaañe: Sa̱a̱ ꞌu jeꞌ, tsaⁿnchqueⁿꞌ, cameintyjeꞌyaꞌ na ñequiiꞌcheⁿ tsꞌaⁿ na watso ꞌu. Cameintyjeꞌ na ñequiiꞌcheⁿ tsꞌaⁿ na waa ꞌu. Versículo 10: Ee ljoo mꞌaⁿꞌ na macatsoꞌ ndaa, ndoꞌ cwijuu njomꞌ na ñecatsuꞌ, yacheⁿ ya matseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ chaꞌ na macaꞌnaⁿti nntsuꞌ. Versículo 11 jeꞌ matsonaꞌ: Matsꞌia joꞌ nncwjeeꞌcañoom jñeⁿꞌ ꞌu, ndoꞌ nncjaanaꞌ nacjooꞌ chaꞌcwijom na nncwjeeꞌcañoom cwii tsꞌaⁿ na wiꞌñe na ñꞌeⁿ lꞌo̱ tsꞌiaaⁿ na ñequio nntsꞌaa na ta̱ꞌ ꞌu. Luaaꞌ nntsꞌaa na ñꞌeⁿndyuꞌ, nnꞌaⁿya, jnaaⁿꞌ na cwinaⁿnaꞌ na macheꞌ ljoꞌ ꞌnaⁿ cwilꞌuuya. Macheꞌ tsaⁿnchqueeⁿ, nnꞌaⁿya. Ñetsjo̱ya nda̱a̱ꞌyoꞌ, nnꞌaⁿya, jndye ndiiꞌ quiawaa na mꞌaaⁿya, matsuꞌ jeꞌ, ja jeeⁿcheⁿ tinaⁿndyo̱, jeeⁿcheⁿ tileiluiꞌndyo̱. Tsꞌiaaⁿwaa macaⁿnaꞌ nntsꞌaaya, tsꞌiaaⁿwaa macaⁿnaꞌ nntsꞌaaya, ñjaaⁿ macaⁿnaꞌ, joo macaⁿnaꞌ. Jndye tsꞌiaaⁿ ꞌnaⁿya niom. Jndye ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ na nntsꞌaaya, ja tileiluiꞌndyo̱. Matsjo̱ ndaꞌ, nnꞌaⁿya, cwijaañjoomꞌ macheꞌ majoꞌndyo̱. Ee juu na macheꞌ tsꞌiaaⁿ, majndaaꞌ tsꞌiaaⁿ na nntsaꞌ, majndaaꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ, ticwii xuee, ticwii xuee, quia joꞌ ñecatsonaꞌ juu tsꞌaⁿ na nncwjeeꞌ na nntsꞌaa na ta̱ꞌ ꞌu, xoljeiⁿ ꞌu, nnꞌaⁿya. Ñetsꞌaⁿ laꞌ na nncwjeeꞌ na nntsꞌaa na ta̱ꞌ. Matso ljeiiwaañe, matsꞌia joꞌ, versículo 11, matsꞌia joꞌ nncwjeeꞌcañoom jñeⁿꞌ ꞌu. Ndoꞌ nncjaⁿ nacjooꞌ, chaꞌcwijom na nncwjeeꞌcañoom cwii tsꞌaⁿ na wiꞌñe na ñꞌeⁿ lꞌo̱ tsꞌiaaⁿ na ñequio nntsꞌaa na ta̱ꞌ ꞌu. Cwindya̱a̱ya nnꞌaⁿya. Xeⁿ na matseiꞌnchqueeⁿꞌndyuꞌ, xeⁿ na tiñetsaꞌ tsꞌiaaⁿ, meiiⁿ xeⁿ na waa tsꞌiaaⁿ na nntsaꞌ, sa̱a̱ tiñetsaꞌ tsꞌiaaⁿ ee matseiꞌnchqueeⁿꞌndyuꞌ, ñejuu nncjeꞌñoom ꞌu nnꞌaⁿya. Nncjeꞌñoom jñeⁿꞌ ꞌu. Ndoꞌ juu jñeⁿꞌ mꞌaaⁿꞌ cantyja ꞌnaⁿ ꞌu nntseijomnaꞌ jom chaꞌxjeⁿ cwii tsꞌaⁿ na wiꞌñe, chaꞌxjeⁿ cwii tsꞌaⁿ na chuu lꞌo̱ tsꞌiaaⁿ ndiaꞌ, ndoꞌ wjaⁿ nacjooꞌ na nntsꞌaⁿ na ta̱ꞌ ꞌu, jnaaⁿꞌ na matseiꞌnchqueeⁿꞌndyuꞌ. Quia joꞌ naquiiꞌ xuee jeꞌ, naquiiꞌ quiajmeiⁿꞌ waañe nnꞌaⁿya matsjo̱ya njomꞌ ꞌu nnꞌaⁿya, xeⁿ na matseiꞌnchqueeⁿꞌñenaꞌ ꞌu, ꞌu macaⁿnaꞌ nncwjiꞌndyuꞌ, ndoꞌ macaⁿnaꞌ nnquindyoꞌ nacjooꞌ na matseiꞌnchqueeⁿꞌñenaꞌ ꞌu. Catsaꞌ na sꞌandyuꞌ, catsaꞌ na scundyuꞌ, catsaꞌ na tinchqueⁿꞌ nnꞌaⁿya, catsaꞌ na jnduꞌ, catsaꞌ na ljoꞌ tsꞌiaaⁿ nnꞌaⁿya na jeeⁿ ya na nntsaꞌ na luaaꞌ, chaꞌ na juu jñeⁿꞌ xocwjeⁿꞌeⁿ ꞌu. Chaꞌ na juu jñeⁿꞌ xocwjeⁿꞌeⁿ na nntsꞌaⁿ na ta̱ꞌ ꞌu. Sa̱a̱ joꞌ macaⁿnaꞌ ꞌu tinquiaandyuꞌ na juu canchqueeⁿ nncwantjom ꞌu. Cwatindyo̱ na nquiu coro chjoowaa na matsonaꞌ: "Si la flojera llega a tu corazón y te dice: Déjame entrar." Joꞌ ꞌnaⁿ ñecatsonaꞌ. Joꞌ ꞌnaⁿ ñecatsonaꞌ. Si la flojera llega, matso joꞌ luantsawaꞌ, xeⁿ na juu canchqueeⁿ nncjeꞌñom ndoꞌ ñecjaaqueⁿꞌeⁿ quiiꞌ tsꞌomꞌ. Matsoti canción chjoowaꞌ: "Dile no, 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 Cristo vive en mí, aquí no hay lugar para ti." Catsuꞌ nnom canchqueeⁿ: "Ticwanaaⁿ lugar na nncꞌoomndyuꞌ ꞌu, ee naquiiꞌ tsꞌo̱ⁿ ja ꞌñeeⁿ mꞌaaⁿñe. Cristo mꞌaaⁿ naquiiꞌ tsꞌo̱ⁿya." Ndoꞌ Cristo nnꞌaⁿya matsjo̱ya nda̱a̱ꞌyoꞌ, Cristo na mꞌaaⁿ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, taꞌnaⁿ yoliuuya ljeii na matsonaꞌ na Cristo na nchqueeⁿꞌ jom. Cristo mꞌaaⁿñe na mꞌaaⁿñe naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, jom tꞌmo̱o̱ⁿ nda̱a̱ discípulo ꞌnaaⁿꞌaⁿ na macaⁿnaꞌ na candyeꞌntjomna nda̱a̱ ncꞌiaana, na macaⁿnaꞌ na calꞌana tsꞌiaaⁿ na macaⁿnaꞌ nlꞌana, ndoꞌ jom sꞌaaⁿ joonaꞌ chaꞌ na tꞌmo̱o̱ⁿ nda̱a̱ joona na majoꞌti nntaꞌndoꞌ joona ñequio ntꞌomcheⁿ nnꞌaⁿ. Quia joꞌ xeⁿ na Cristo mꞌaaⁿ naquiiꞌ nꞌo̱o̱ⁿya nnꞌaⁿya, ndoꞌ quia na macwjeeꞌ canchqueeⁿ na matsoom ñecoquieeꞌ naquiiꞌ tsꞌomꞌ nnꞌaⁿya, quia na ꞌu jmaⁿꞌ na wawaaꞌ, oo jmaⁿꞌ nacjooꞌ sula̱ ꞌnaaⁿꞌ, hasta matsoꞌ ndaa na jmaⁿꞌ nacjooꞌ sula̱, hasta cwijuu njomꞌ na ñetsuꞌ. Yati ꞌnaⁿ na ꞌu nntsaꞌ quintyja joꞌ joꞌ nnꞌaⁿya, ndoꞌ lꞌueꞌ tsꞌiaaⁿ na ꞌu nntsaꞌ, sa̱a̱ ticaljooꞌndyuꞌ na titsaꞌ meiⁿcwii tsꞌiaaⁿ. Aleluya, amén. Cwanti tsꞌaⁿ na mꞌaaⁿ quiiꞌntaaⁿya na neiⁿncooꞌ ntyjii nntsꞌaa tsꞌiaaⁿ. Joꞌ yati nnꞌaⁿya. Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na macaⁿnaꞌ na ꞌu nncꞌomꞌ na neiⁿncooꞌ ntyjiꞌ na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ nnꞌaⁿya. Ee joꞌ nluiꞌ ꞌnaⁿ na nlcwaꞌ, ee joꞌ joꞌ nluiꞌ ꞌnaⁿ na nncꞌuaꞌ, ndoꞌ joꞌ joꞌ taxocwjeeꞌ jñeⁿꞌ ꞌu. Luaꞌ ꞌnaⁿ na yati nnꞌaⁿya, sa̱a̱ na jmaⁿꞌ sula̱ ꞌnaaⁿꞌ na cwijuu njomꞌ na watsuꞌ. Ñꞌoom na majñoomꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ꞌu na matseiꞌnchqueeⁿꞌndyuꞌ. Versículo 9 matsonaꞌ: "Cameiⁿntyjeꞌyaꞌ na ñequiiꞌcheⁿ tsꞌaⁿ na watso ꞌu nnꞌaⁿya." Cuatindyuꞌ aleluya, amén. Cameiⁿntyjeꞌyaꞌ nnꞌaⁿya na ñequiiꞌcheⁿ tsꞌaⁿ matseiꞌnchqueeⁿꞌñe ꞌu. ꞌNaⁿ na yati macaⁿnaꞌ na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ nnꞌaⁿya. Neiⁿncooꞌti na nncwandoꞌ nnꞌaⁿya na macheꞌ tsꞌiaaⁿ. Nchiiti na nntseiꞌnchqueeⁿꞌndyuꞌ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na ja cwitsjoomwaañe ñequio versículowaañe nnꞌaⁿya na majñoomꞌndyo̱ya ꞌu na tanncjaanaꞌ na matseiꞌnchqueeⁿꞌndyuꞌ nnꞌaⁿya. Ndoꞌ juu Tyꞌo̱o̱tsꞌom talꞌue tsꞌoom na luaaꞌ maluiꞌ na cwiluiꞌjnaaⁿꞌndyuꞌ na luaaꞌ matseijnaaⁿꞌnaꞌ ꞌu, joꞌ na ñequio ljeii ꞌnaaⁿꞌaⁿ taljeii na matsoom ꞌu na matseiꞌnchqueeⁿꞌndyuꞌ. Cameiⁿntyjeꞌyaꞌ na matseiꞌnchqueeⁿꞌndyuꞌ. Cameiⁿntyjeꞌyaꞌ na ñequiiꞌcheⁿ na tsꞌaⁿ watsoo ꞌu, sa̱a̱ catseiljeiiꞌndyuꞌ na nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ chaꞌ na joꞌ joꞌ nljeiꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌu. ¿Aa na matseijnaaⁿꞌnaꞌ oo aa na mateijndeiinaꞌ jaa? Na mateijndeiinaꞌ jaa nnꞌaⁿya. Proverbios 19, versículo 15 matsonaꞌ luaañe: Canchqueeⁿ nntsꞌaanaꞌ na jeeⁿ caꞌnaⁿ nntso tsꞌaⁿ, ndoꞌ tsꞌaⁿ na nchqueeⁿ nncꞌom jndoꞌ jom. Canchqueeⁿ nntsꞌaanaꞌ na jeeⁿ caꞌnaⁿ nntso tsꞌaⁿ, ndoꞌ tsꞌaⁿ na nchqueeⁿ ¿ljoꞌ ꞌnaⁿ nncꞌom jom? Nncꞌom jndoꞌ jom nnꞌaⁿya. Nncwantyjo̱ xuee na macaⁿnaꞌ na nncjatyjeeñe joꞌ tsiom. Yuu waa tso, yuu waa joꞌ, yuu waa na nncjaⁿ na nncjatyjeeñe tsiom, na jom xjeⁿ na tyonom nnꞌaⁿ tinoomꞌm, ¿yuu nncjaⁿ nncjatyjeeñe? Tjacueeꞌtina versículo 16 matsonaꞌ: Tsꞌaⁿ na matseicanda̱ chiuu na matseineiⁿ ljeii na wandoꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ mawañomꞌñê, sa̱a̱ tsꞌaⁿ na machꞌee na ticueeꞌ tsꞌom ñꞌoom na tqueⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsaⁿꞌñeeⁿ nncueeⁿꞌeⁿ. Cwatiñe cwiluiiya, amén. Ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ juu Tyꞌo̱o̱tsꞌom jnda̱ tqueⁿ ljeii na macaⁿnaꞌ na ꞌu nntseijnda̱ꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿya, ꞌnaⁿ na sa̱ꞌntjoom luaa. Ndoꞌ xeⁿ na jaa nncjaañjoomꞌ nꞌo̱o̱ⁿya, quia na juu Tyꞌo̱o̱tsꞌom seineiiⁿ ñequio Adán ñequio Eva, tsoom nnom Eva: Luaaꞌ nntjomꞌ ꞌu yuscu, luaaꞌ na wiꞌ na nntjomꞌ na nncwandoꞌ. Nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ, nntsaꞌ tsjaaⁿ, ndoꞌ nlquiinaꞌ ꞌu na nncꞌioꞌ niom na wiꞌ na ꞌu nntjomꞌ. Cwa mati nnom tsaⁿsꞌa, mati ꞌu jeꞌ macaⁿnaꞌ nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ, macaⁿnaꞌ jndyaaꞌ nntsaꞌ, macaⁿnaꞌ ñequio ndaatmeiⁿꞌ na ꞌu nntseiquioꞌ. Xeⁿ na nlꞌuuya nnꞌaⁿya na ticaⁿnaꞌ na nlꞌaaya tsꞌiaaⁿ, aa nchii majnda̱ tso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom welooya Adán na ticaⁿnaꞌ nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ nnom Adán nmeiiⁿꞌ ñꞌoom seineiⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom: Macaⁿnaꞌ ꞌu jeꞌ nntseiquioꞌ ndaatmeiⁿꞌ. ꞌU nntsaꞌ jndyaaꞌ, ꞌu nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ, luaꞌ yuu na cowiꞌnaꞌ ꞌu, luaꞌ yuu na macaⁿnaꞌ na ꞌu joꞌ nncwjiꞌ ꞌnaⁿ na nlcwaꞌ, ꞌnaⁿ na nleilꞌueeꞌndyuꞌ, sa̱a̱ chaꞌ na ticowiꞌnaꞌ ꞌu na ñejndoꞌ, macaⁿnaꞌ tsꞌiaaⁿ nntsaꞌ. Quia joꞌ ñꞌoom na teityeeⁿ na nntsꞌaa tsꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ, nchii na jnaⁿnaꞌ maquia joo nnꞌaⁿya na nntsꞌaa tsꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ, joꞌ jnaⁿnaꞌ joo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Cwatiñe cwilaꞌtꞌmaaⁿꞌndyo̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Tsꞌaⁿ na nntsꞌaa na ticueeꞌ tsꞌom chiuuwaa na sa̱ꞌntjom ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsaⁿꞌñeeⁿ macoꞌwiꞌñe oo matseicueeꞌñe, sa̱a̱ tsꞌaⁿ na nntseicanda̱ chiuu matseineiⁿ ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, tsaⁿꞌñeeⁿ mawañomꞌñe. Xeⁿ na ꞌu nnꞌaⁿya macheꞌ tsꞌiaaⁿ, chaꞌtso na ndyowaanaꞌ na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ, chiuuwaa na matseitjo̱naꞌ nnꞌaⁿ, ndoꞌ chiuuwaa na cwiꞌoo nnꞌaⁿ lancjo, chiuuwaa na cwiluiꞌjnaaⁿꞌndye nnꞌaⁿ, chiuuwaa na cwitꞌom ñꞌoom nnꞌaⁿ na cantyꞌuendye nnꞌaⁿ, ndoꞌ ꞌu na macheꞌyaꞌ tsꞌiaaⁿ, aa manmeiiⁿꞌ niom ñꞌomꞌ nda̱a̱ nnꞌaⁿ? Tjaꞌnaⁿ nnꞌaⁿya, ndoꞌ neiⁿncoꞌti nnꞌaⁿya quia na ꞌu waa ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ ꞌu. Quia na nncjeꞌñoom cwii tsꞌaⁿ, scuu nntsaꞌ oo sꞌaa nntsaꞌ, nlꞌuuyaya xcwe xeⁿ na macwaꞌ nnꞌaⁿya, teinoom cwii tsꞌaⁿ. Nntsuꞌ nnoom cwinoomꞌ nntsꞌaa na ya cwii chquiaa ꞌu. Oo xeⁿ na maꞌuaꞌ ndaateiⁿ cwinoomꞌ, ꞌuaꞌ chuiꞌ ndaateiⁿ, ja jeꞌ xcwe na cwiwa̱a̱ya, jeꞌ xcwe na cwicwaaꞌa, cwinoomꞌ. Sa̱a̱ yuu nnaⁿ na nnda̱a̱ nntsaꞌ nnꞌaⁿya na catsaꞌ na ya tsaⁿꞌñeeⁿ na teinoom waꞌ, xeⁿ na ꞌu jeꞌ cweꞌ machꞌueeꞌ ꞌnaⁿ na macwaꞌ? Aa nnda̱a̱ nntsaꞌ na nntsaꞌ na ya jom? Oo aa xonda̱a̱? Tjaꞌnaⁿ. Quia joꞌ ꞌnaⁿ na yati nnꞌaⁿya meiiⁿ na jeeⁿ jndeiꞌnaꞌ ndoꞌ mana jeeⁿ jndyaꞌ nquiuuya, sa̱a̱ ꞌnaⁿ na yati nnꞌaⁿya nleinda̱a̱ya yuu na matso Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnom Adán: Tsꞌiaaⁿ nntsaꞌ, ndaatmeiⁿꞌ nntseiquioꞌ. Ndoꞌ chaꞌtsoñꞌeⁿ na cwiluiꞌjnaaⁿꞌndye nnꞌaⁿ na tiñelꞌa tsꞌiaaⁿ, ꞌu xoluiꞌjnaaⁿꞌndyuꞌ. Xeⁿ na nlcaⁿnaꞌ na nncjaa tsꞌaⁿ wꞌaancjo, ee jnaaⁿꞌ na xꞌueⁿ, ee jnaaⁿꞌ na nchqueeⁿꞌeⁿ. Sa̱a̱ ꞌu na macheꞌyaꞌ tsꞌiaaⁿ nnꞌaⁿya, xocjaꞌ wꞌaancjo. Aa mayuuꞌ aa tiyuuꞌ? Mayuuꞌ. Ndoꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na xocjaꞌ wꞌaancjo, quia joꞌ ñecatsonaꞌ, ꞌu yuu na cwiluiꞌjnaaⁿꞌndye nnꞌaⁿ na luaaꞌ cwilꞌa, meiⁿcwii ꞌnaⁿmeiⁿꞌ xocwiñomꞌ. Ee cantyja ꞌnaaⁿꞌ na ꞌu macheꞌ tsꞌiaaⁿ, ee na ꞌu titseinchqueeⁿꞌndyuꞌ chaꞌtso ꞌnaⁿ na nntsꞌaanaꞌ na jndeiꞌnaꞌ ntyjiꞌ oo na matseinchqueeⁿꞌndyuꞌ, sa̱a̱ maꞌndiꞌ na waꞌ ndoꞌ ꞌu macheꞌ tsꞌiaaⁿ hora na macaⁿnaꞌ nntsaꞌ tsꞌiaaⁿ. Mañejuu Proverbios capítulo 24. Proverbio jeeⁿ jndye matseijndo̱ꞌnaꞌ nꞌo̱o̱ⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌ joꞌ ñꞌoommeiiⁿ nnꞌaⁿya chaꞌ na joꞌ nncwiꞌnaaⁿtya̱a̱ya chiuuwaa na nntsaamꞌaaⁿya oo chiuuwaa na nntsalꞌaaya yocheⁿ na tando̱o̱ꞌa tsjoomnancue. Proverbios 24 ndoꞌ versículo na nleiꞌnaaⁿya matsonaꞌ luaañe, versículo 33, matseiꞌnaⁿya ñequio versículo 34, matsonaꞌ: Yocheⁿ na ndiiꞌ tsaⁿtsjom njomꞌ, ndoꞌ cwijuu njomꞌ, ndoꞌ chutoom lꞌo̱ꞌ chaꞌ na mayati nntsuꞌ. Nncwjeeꞌcañoom jñeⁿꞌ ꞌu chaꞌxjeⁿ na nncwjeeꞌcañoom cwii tsꞌaⁿ na chuu lꞌo̱ tsꞌiaaⁿ cwentaaꞌ tiaꞌ. Majuuti ñꞌoom. Chiuuwaa nnꞌaⁿya, chiuuwaa macheꞌ ꞌu oo chiuuwaa quintyꞌiaꞌ na machꞌee tsꞌaⁿ? Najndyee ncue nlꞌuuya, tyjeñoom tsꞌaⁿ tsjom tsꞌaⁿ, matseijwa tsꞌaⁿ ꞌndyoo tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ yuu na nljeiꞌ na nchqueeⁿꞌ tsꞌaⁿ, yuu na nljeiꞌ na ntjaaⁿꞌñe tsꞌaⁿ, yuu na nntseiꞌno̱ⁿꞌ na meiⁿcwii ꞌnaⁿ tiñetsꞌaa tsꞌaⁿ joꞌ nnaⁿnaꞌ. Chiuuwaa machꞌee tsꞌaⁿ jeꞌ? Chutom lꞌo̱ tsꞌaⁿ. Nnꞌaⁿya, ¿yuu nleilꞌueeꞌndyuꞌ tsꞌaⁿ na luaaꞌ waa meintyjeeꞌ ndoꞌ tsꞌiaaⁿ cwiluii? Chutom lꞌo̱ꞌ mꞌaaⁿꞌ, ñetsuꞌ, cwijuu njomꞌ, caꞌnaⁿ maꞌuaꞌ ndaateiⁿ. Ndoꞌ aa mantyjii nnꞌaⁿya, ndaateiⁿ nchii na chaꞌxjeⁿ na chi teinom ntsaa na chi. Nda̱quia xeⁿ jnda̱ cwilue nnꞌaⁿ, jnda̱ jnaⁿnaꞌ macacheⁿ ꞌom ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ tycuchi weeⁿꞌeⁿ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ na weeⁿꞌeⁿ tycuchi, taꞌnaⁿ joꞌ tsꞌiaaⁿ machꞌeeⁿ ndoꞌ jndye ndaateiⁿ maꞌom. Ñejnaaⁿꞌ nnꞌaⁿya na sꞌaanaꞌ. Sa̱a̱ cwii tsꞌaⁿ na machꞌee tsꞌiaaⁿ, cwii tsꞌaⁿ na matseiquioo ndaatmeiⁿꞌ, cwii tsꞌaⁿ na matseijndyaaꞌñe, quia na nncꞌom ndaateiⁿ, ndaateiⁿmeiⁿꞌ cwiwinom ntyjanaꞌ, ee macwiluiꞌ, macwindaaꞌñe ndaatmeiⁿꞌ, macwitycwii ndaꞌ na jnda̱naꞌ. Sa̱a̱ tsꞌaⁿ na nchqueeⁿꞌ nnꞌaⁿya ndoꞌ maꞌuu ndaateiⁿ, tsꞌaⁿmꞌaaⁿꞌ nntsjo̱o̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, tycu machꞌeeⁿ. Chiuu waa nnꞌaⁿya matseiꞌno̱ⁿꞌ na nlꞌaaya, ¿aa mayati na nlequieꞌñe na nlꞌaaya tsꞌiaaⁿ, oo mayati na nlequieꞌndyo̱ nnꞌaⁿ na chitom lꞌo̱ꞌ xeⁿ na ticwjeeꞌ ñejndoꞌ? Sa̱a̱ jeꞌ meiiⁿ na chitom lꞌo̱ꞌ ꞌu nncwjeeꞌ ñejndoꞌ, sa̱a̱ na taꞌnaⁿ cwa ljoꞌ cwaꞌ, joꞌ nncachꞌueꞌ ꞌnaaⁿꞌ cwiicheⁿ. Ya xeⁿ na juu tsaⁿꞌñeeⁿ na tjaaⁿ wꞌaatsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ xeⁿ na ticañjoomꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ nntseiliooꞌ ñꞌeⁿndyuꞌ, nntꞌueⁿ xtyoꞌ tomꞌ. Quia joꞌ waa cwiicheⁿ ꞌnaⁿ na tisꞌati nncwjiꞌnaꞌ ndoꞌ mayati chaꞌxjeⁿ na cwilꞌuuya xeⁿ na ꞌu matseiquieꞌndyuꞌ na macheꞌ tsꞌiaaⁿ ndoꞌ ꞌu nljeiꞌ. Meiⁿcwii nawiꞌmeiⁿꞌ, meiⁿcwii ꞌnaⁿmeiⁿꞌ xondyonaꞌ nacjoꞌ ndoꞌ ꞌu wacheeⁿndyo̱ nncꞌomꞌ. Naquiiꞌ waꞌ xotseitjo̱naꞌ ꞌnaⁿ na nlcwaꞌ, xotseitjo̱naꞌ ꞌnaⁿ na nncꞌuaꞌ ee na matsaljeiꞌndyuꞌ na macheꞌ tsꞌiaaⁿ. Calenaⁿndyo̱ nacjooꞌ Proverbios capítulo 10, waa cwii versículo na cwileina̱a̱ⁿya cantyja ꞌnaaⁿꞌ ñꞌoomwaañe nnꞌaⁿya, chaꞌ na joꞌ ꞌu nntseiꞌno̱ⁿꞌ. Nchii na chaꞌxjeⁿ na matsjo̱ya ja na matseina̱ⁿya oo na matseiꞌnaⁿya ljeiiwaañe, nchii na matseijnaaⁿꞌa ꞌu, sa̱a̱ na lꞌue tsꞌo̱o̱ⁿya na nluiiꞌndyuꞌ naquiiꞌ na cwiluiꞌjnaaⁿꞌndyuꞌ. Ee xeⁿ na ja titsjo̱ya njomꞌ ljoꞌ matso ñꞌoomꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, quia ꞌu wjaanaꞌ na watsuꞌ, wjaanaꞌ na cwico̱ ñꞌoom na machꞌueeꞌ, wjaanaꞌ na macaꞌ wꞌaancjo, wjaanaꞌ na cwiqueⁿ nnꞌaⁿ ñꞌoom ꞌu na canchꞌuendyuꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na nntsjo̱ya ñꞌoomwaañe ndoꞌ ꞌu nntseiꞌno̱ⁿꞌ, nncameintyjeꞌ na machꞌueeꞌ chaꞌ na joꞌ chaꞌtso nawiꞌ na mandyo nacjoꞌ na cwiluiꞌjnaaⁿꞌndyuꞌ, nncameintyjeeꞌnaꞌ na cwicanaꞌ nacjoꞌ. Nacjooꞌ Proverbios capítulo 10, versículo 5, matsonaꞌ luaañe: Tsꞌaⁿ na matseiweⁿ nantquie quia na cwiweꞌ ntjom, tsaⁿꞌñeeⁿ, ¿chiuu waa matso ljeii na cwintyꞌiaꞌyoꞌ joꞌ? Tsꞌaⁿ na matseiweⁿ nantquie quia na cwiweꞌ ntjom, tsꞌaⁿmꞌaaⁿñe jndo̱ꞌ tsꞌom. Jeꞌ jeꞌ ntyꞌiaaya jeꞌ, tocwetinaꞌ versículowaañe: Sa̱a̱ tsꞌaⁿ na cweꞌ watsocheⁿ quia na cwiquie ntjom, luaꞌ tsꞌaⁿ na tijnaaⁿꞌ nnom. Ljeii ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ quia na cwilaneiⁿꞌyoꞌ, quia na cwilaꞌnaⁿꞌyoꞌ ñꞌoommeiⁿꞌ, tilatjo̱ꞌyoꞌ, sa̱a̱ mati tilacwaljoꞌyoꞌ. Sa̱a̱ jeꞌ jeꞌ nawaañe luaaꞌ machꞌee tsꞌaⁿ. Ljeiiwaañe tiñecatsonaꞌ ee na juu tsꞌaⁿ na jndo̱ꞌ tsꞌoom, ndoꞌ tiñecatsonaꞌ ee na juu tsꞌaⁿ na wandoꞌ tsꞌoom, matsonaꞌ oo maꞌmo̱ⁿnaꞌ na jom machꞌeeⁿ tsꞌaⁿ na cweꞌ watsocheⁿ quia na cwiquie ntjom. Jeꞌ jeꞌ lꞌuuya, meiiⁿ na titsuuꞌ nnom. Meiiⁿ na titsuuꞌ nnom, jeeⁿ ndyaꞌ tijnaⁿꞌ na xꞌueꞌ cweꞌ ta̱sa. Sa̱a̱ versículowaa matsonaꞌ luaꞌ tsꞌaⁿ na tijnaaⁿꞌ nnom. Chiuu waa sꞌaaⁿ yom na jnda̱ tatyjeeⁿ, ¿aa ee na jnaaⁿꞌaⁿ? Cweꞌ ee na tijnaaⁿꞌaⁿ nnꞌaⁿya. Xeⁿ na jnaⁿꞌ na nndyuꞌ tsꞌaⁿ chꞌuee, quia joꞌ mayati nnꞌaⁿya chaꞌxjeⁿ na tiempo na mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwinom na ntjom, cjaꞌ canomꞌ ntjom. Chaꞌxjeⁿ na joꞌ mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na cwilaꞌnaⁿꞌ quiooꞌ, nnꞌaⁿ na cwilaꞌnaⁿꞌ canjom, nnꞌaⁿ na cwilaꞌnaⁿꞌ caxti, nnꞌaⁿ na cwiteixꞌe ntꞌomcheⁿ quiooꞌ, mati ꞌu nnda̱a̱ nntsaꞌ nnꞌaⁿya. Mati ꞌu nnda̱a̱ nntsaꞌ, catoꞌ ndoꞌ catsaꞌ ndoꞌ cateixeꞌ. Sa̱a̱ jnaaⁿꞌ na tiñetsaꞌ, ee jeeⁿ jndyaaꞌ, ee jeeⁿ nchqueⁿꞌ na nnteixeꞌ. Sa̱a̱ maqueⁿ cwenta cwaaⁿ ꞌnaⁿ na tisꞌa macwjiꞌnaꞌ na tiñetsaꞌ nnꞌaⁿya. Jaa nnꞌaⁿya quia na nntseixuaa xjo, yuu na xꞌuee tsꞌaⁿ ꞌnaaⁿꞌ tsꞌaⁿ, ndoꞌ nntso tsꞌaⁿ, aa wantyjaꞌ xjeⁿ na cwilꞌa nnꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ. Ja ntyjiya na meiⁿchjoo, meiⁿchjoo tijoꞌndyo̱, meiⁿchjoo tiya ntyji, xeⁿ na nacjoo ja matseineiⁿ tsꞌaⁿ ñꞌoomwaꞌ. Sa̱a̱ joo nnꞌaⁿ na cwintyꞌueeꞌ jeꞌ, ¿chiuu waa nquiuyoona nnꞌaⁿ? ¿Ljoꞌ ꞌnaⁿ cwiluena xjeⁿ na cwindyena na matso tsꞌaⁿ, aa meintyjaꞌ xjeⁿ na tyonom nnꞌaⁿ ntjom? Nnda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ, ljoꞌ chꞌeenaꞌ joona. Cwiicheⁿ ꞌnaⁿ nnda̱a̱ nntsꞌaanaꞌ xjeⁿꞌñeeⁿ, cweꞌ cwinco ntyꞌiu na mandyuaa na ꞌñeⁿcheⁿ, manquiuna jyaꞌ na joona. Sa̱a̱ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na ya cweꞌ cwinco ntyꞌiu na yocheⁿ na tyoꞌnom na ntyꞌueena. Sa̱a̱ xeⁿ na nleicꞌuaa ñꞌoom tquie poli, macaⁿnaꞌ ꞌoona wꞌaancjo, aa cwinco na xjeⁿꞌñeeⁿ cwilaliooꞌndyena. Xeⁿ jnda̱ jeꞌ nlue na njom ꞌu na ntyꞌueena ꞌnaⁿꞌ, aa ya tseitꞌmaⁿ tsꞌom ja cwii día ꞌñeeⁿ taxotsꞌa cwiicheⁿ ndii, tseitꞌmaⁿ tsꞌom ja. Sa̱a̱ ꞌñeeⁿ xjeⁿ na matso tsꞌaⁿ tseitꞌmaⁿ tsꞌom jom, jnda̱ tomamꞌaⁿ wꞌaancjo, jnaaⁿꞌ na machꞌeⁿ ꞌnaⁿ na tisꞌa. Ndoꞌ jnaaⁿꞌ na jnda̱ jno̱ⁿ na machꞌeⁿ ꞌnaⁿ na tisꞌa, na cwiicheⁿ xuee na nncjeꞌñom, aa jeeⁿ mꞌaaⁿcꞌeendyuꞌ ꞌu na nnteijndeiꞌ jom, na nntsaꞌ na ya tsꞌaⁿndyuꞌ ñꞌeⁿñê, ndoꞌ jom jeꞌ. Quiajoꞌ ja matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, Tyꞌo̱o̱tsꞌom ya tsꞌaⁿñê, joꞌ na matsoom nda̱a̱ya chiuuwaa na macaⁿnaꞌ na nntando̱o̱ꞌa chaꞌ na ya macwjiꞌnaꞌ cantyja na tando̱o̱ꞌa. Proverbios capítulo 20, versículo 13 matsonaꞌ luaañe: Tiñequiaandyuꞌ nnom tsaⁿtsjom, ee xeⁿ tjaa joꞌ nljojñeⁿꞌndyuꞌ, catsꞌo̱o̱ lꞌo̱ꞌ, quiajoꞌ nntseicwaljoꞌnaꞌ ljoꞌ na nlquiꞌ. ¿Aa cwilꞌuuya amén? Ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na juu versículo waañe nnꞌaⁿya na matsonaꞌ, versículo 13, Proverbios 20:13, yuu na matsonaꞌ: Tiñequiaandyuꞌ nnom tsaⁿtsjom, ee xeⁿ tjaa joꞌ nljojñeⁿꞌndyuꞌ. ¿Ljoꞌ ñꞌoom matseindii ñꞌoom xeⁿ tjaa joꞌ? Tiñequiaandyuꞌ nnom tsaⁿtsjom, ee xeⁿ na nchii luaaꞌ macheꞌ. Ee xeⁿ tjaa joꞌ, ee nnda̱a̱ nlꞌuuya cwii ñꞌoom, ee xeⁿ ee nntsꞌaacheⁿnaꞌ. ꞌU nljojñeⁿꞌndyuꞌ jnaaⁿꞌ na mañequiaandyuꞌ nnom tsaⁿtsjom. Sa̱a̱ matso versículo waañe jeꞌ, mayati na catsꞌo̱o̱ lꞌo̱ꞌ, quiajoꞌ nntseicwaljoꞌnaꞌ ljoꞌ na nlquiꞌ. Candiꞌ nnꞌaⁿya, ljoꞌ na nlquiꞌ. ¿Ljoꞌ ñꞌoom ñecatsonaꞌ, ljoꞌ ñꞌoom ñecalue na ñequio ñꞌoom na catsꞌo̱o̱ lꞌo̱ꞌ? Ñequio ñꞌoom ndaa ꞌnaaⁿya nnꞌaⁿya, tseitsja̱ꞌ lꞌo̱ꞌ, catsaꞌ tsꞌiaaⁿ, tseitsꞌeiindyuꞌ. Tiñequiaandyuꞌ nnꞌaⁿya na chaꞌtso xjeⁿ na tsꞌaⁿ na watso ꞌu. Tseitsꞌeiindyuꞌ, ndoꞌ quia na ꞌu nntseitsꞌeiindyuꞌ, quia na ꞌu macheꞌ tsꞌiaaⁿ, nleijndaaꞌ ꞌnaⁿ na ya nlquii tsꞌaⁿ na wawaꞌ, nchii cwiicheⁿ tsꞌaⁿ nlquii ꞌnaⁿ na nncweꞌ ꞌnaⁿ na ꞌu nncwantjomꞌ yocheⁿ na ꞌu matseitsꞌeiindyuꞌ nnꞌaⁿya. ꞌU nleilꞌueeꞌndyuꞌnaꞌ naquiiꞌ waꞌ, xeⁿ na ꞌu ñecꞌuaꞌ, xeⁿ na ꞌu ñequiꞌ, xeⁿ na nncweꞌnoom. Tsꞌaⁿ na majnda̱ nieve nlꞌuuyaaya. Nleicꞌuaa matioom jndye oo manchjeeⁿ joꞌ ndu ꞌnaaⁿꞌ na nleicꞌuaaꞌndyonaꞌ nieve. ꞌU jeꞌ ñjaaⁿ jeꞌ nleicꞌuaandye yocanchꞌu naquiiꞌ waꞌ, macandyo tsaⁿꞌmaⁿꞌ na waa ñequieya, na waa ñequieya. Sa̱a̱ ꞌu na tsꞌaⁿ na chaꞌtso xjeⁿ na matseitsja̱ lꞌo̱, tsꞌaⁿ na machꞌee tsꞌiaaⁿ, xocowiꞌ yocanchꞌu mꞌaⁿ. ꞌU majeꞌ nntseiquioꞌ cwii tsoom quiu, catsaꞌyoꞌ mꞌaaⁿñe. Ndoꞌ joꞌ na matso joꞌ capítulo 20, versículo 13: Tiñequiaandyuꞌ nnom tsaⁿtsjom, ee xeⁿ tjaa joꞌ nncjeꞌñoom jñeⁿꞌ ꞌu, nljojñeⁿꞌndyuꞌ, catsaꞌ ncꞌua na catseitsja̱ꞌ lꞌo̱ꞌ, catsaꞌ tsꞌiaaⁿ chaꞌ na nntseicwaljoꞌnaꞌ ꞌnaⁿ na nlquiꞌ. Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matseineiⁿ nda̱a̱ya. Nchii na ta̱a̱ꞌ tsꞌom nnꞌaⁿya, nchii na matseijnaaⁿꞌaⁿ, sa̱a̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom na matseineiⁿ nda̱a̱ya, jom ya tsꞌaⁿ. Jom lꞌue tsꞌom nnꞌaⁿya na tintseitjo̱naꞌ. ¿Aa na tintseitjo̱naꞌ jom? Na tintseitjo̱naꞌ ꞌu. Ndyuꞌ na mꞌaaⁿndyuꞌ naquiiꞌ waaꞌ, cweꞌ nantquie na macaⁿnaꞌ, cweꞌ sꞌom na macaⁿnaꞌ. Cantyja ꞌnaaⁿ ꞌu, cantyja ꞌnaaⁿꞌ scuꞌ, cantyja ꞌnaaⁿ ntseindaꞌ, ticowiꞌ canchꞌu, ticowiꞌndyuꞌ ꞌu, ticowiꞌ scuꞌ, ticoꞌndyuꞌ wiꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌ na matseinchqueⁿꞌndyuꞌ. Catsaꞌ tsꞌiaaⁿ nnꞌaⁿya. Mati ꞌnaⁿ na ya nlaljeiiꞌndyo̱ quia na jnda̱ wijnda̱ yocanchꞌu, tiquiaꞌ nnꞌaⁿya na yocanchꞌu cwitacheⁿna, maꞌcheⁿna. Nlꞌuu, nchii na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ macaⁿnaꞌ na catsaꞌñeⁿndyena chaꞌxjeⁿ na mꞌaaⁿ joꞌ, chaꞌxjeⁿ na maleichuꞌ joꞌ moso, nnda̱a̱ nlꞌuuya. Sa̱a̱ waa tiempo nnꞌaⁿya na cwitaꞌjndya̱a̱ya, waa tiempo na cwilꞌaaya tsꞌiaaⁿ. Yocanchꞌu na ꞌndaaꞌndyena, yocanchꞌu na canchꞌundyena, tsꞌaⁿ na jnda̱ wjaa, tsꞌaⁿ na jnda̱ manda̱a̱ na wjaalꞌa nnꞌaⁿya. Catseiweꞌ jom, cajñomꞌ jom lꞌaa, tsꞌaⁿ na nnda̱a̱ nncajnda̱a̱ tscojñom na ntyjo na ñomwꞌaa, catsaꞌ xjeⁿ na meiⁿꞌ, catsaꞌ xuu quiaꞌ nnom cwa cjaⁿ quiiꞌ tsjoom, majeꞌndyo̱ nncwjeꞌ ntquiuu xjeⁿ wenꞌaaⁿ xjeⁿ, ee cwinaⁿnaꞌ ee na cwilꞌaaya tsꞌiaaⁿ. ¿Aa mayuuꞌ aa tiyuuꞌ? Chaꞌtso ꞌnaⁿmeiⁿꞌ nnda̱a̱ nluii ndoꞌ nnda̱a̱ nleitquiooꞌnaꞌ ñequio na cwilꞌaaya tsꞌiaaⁿ, meiiⁿ yocanchꞌu xotseitjo̱naꞌ ndoꞌ meiiⁿ jaa na ncjotquieeya xotseitjo̱naꞌ, sa̱a̱ calꞌaaya tsꞌiaaⁿ. Mañejuu Proverbios na cwintyꞌiaaya ndoꞌ na matseineiⁿnaꞌ ñꞌoom jndo̱ꞌ tsꞌom meiiⁿñe, capítulo 10 ndoꞌ versículo 4 matsonaꞌ luaañe: Tsꞌaⁿ na nchqueeⁿꞌ nntsꞌaa tsꞌiaaⁿ nljojñeeⁿꞌñe, sa̱a̱ tsꞌaⁿ na tinchqueeⁿꞌ jndye tsꞌiaaⁿ nntsꞌaa ndoꞌ nljeii ꞌnaaⁿꞌ. Aleluya, amén. ¿Chiuuwaa nntsꞌaanaꞌ nnꞌaⁿya, tsꞌaⁿ na nchqueeⁿꞌ nntsꞌaa tsꞌiaaⁿ, chiuuwaa nntsꞌaanaꞌ jom? Nljojñeeⁿꞌñe. Sa̱a̱ tsꞌaⁿ na tinchqueeⁿꞌ ndoꞌ jndye tsꞌiaaⁿ machꞌee, ¿chiuuwaa nntsꞌaanaꞌ tsaⁿꞌñeeⁿ? Jndye ꞌnaaⁿ nquiom nnꞌaⁿya. Jndye ꞌnaaⁿ nquiom ndoꞌ nljeiⁿ ꞌnaaⁿꞌaⁿ, nljeiⁿ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ jom. Jndyendye nnꞌaⁿ nluee nnꞌaⁿ: ¿Chiuu sꞌaa yuu tsaⁿmꞌaaⁿñe? Mañoom wꞌaachom ꞌnaaⁿꞌaⁿ mawaa nndaꞌ. ¿Chiuu cweꞌ machꞌee yuu tsaⁿmꞌaaⁿñe? Ndoꞌ nnꞌaⁿ tileilaꞌno̱ⁿꞌ nnꞌaⁿ, sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu jeꞌ queⁿꞌ cwenta nnꞌaⁿya tsaⁿmꞌaⁿꞌ, ee tsꞌiaaⁿ machꞌeⁿ, ee cwitsjoom, ee teijaaⁿ, ee tsꞌiaaⁿ machꞌeⁿ. Gloria a Dios. Quia joꞌ ꞌnaⁿ na yati nnꞌaⁿya na nleiquieꞌndyo̱ na nlꞌaaya tsꞌiaaⁿ, nnꞌaⁿ jeꞌ ntyꞌiaana: mañoom wꞌaachom jnda̱ mawaa, mañoom moto mawaa, mañoom chjo̱teiⁿ mawaa, mañoom jnduuya tyjeeꞌ, mañoom ndoꞌ nchii cwaandyo̱ jndyo cwii, jeꞌ mañoom tyjeeꞌ nndaꞌ. ¿Chiuuwaa na jeeⁿ tajndeiꞌnaꞌ? ¿Aa ee na tsaⁿmꞌaⁿꞌ matseinchqueeⁿꞌñe? Ee na tsaⁿmꞌaⁿꞌ machꞌeⁿ tsꞌiaaⁿ nnꞌaⁿya, joꞌ na cwinaⁿnaꞌ. Joꞌ na matso ljeiiwaañe: Juu tsꞌaⁿ na nchqueeⁿꞌ na nntsꞌaa tsꞌiaaⁿ nljojñeeⁿꞌñe, nchii ntyja ꞌnaaⁿꞌ cwiicheⁿ tsꞌaⁿ na nljojñeeⁿꞌñe. Juu tsꞌaⁿ, ee juu tsꞌaⁿ nchqueeⁿꞌ tsꞌaⁿ nntsꞌaa tsꞌaⁿ tsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ juu tsꞌaⁿ na tinchqueeⁿꞌ ndoꞌ jndye tsꞌiaaⁿ machꞌee tsaⁿꞌñeeⁿ, nljeiⁿ ꞌnaaⁿꞌaⁿ. ꞌU nnꞌaⁿya xeⁿ na matseiquieꞌndyuꞌ na macheꞌ tsꞌiaaⁿ ndoꞌ titseinchqueeⁿꞌndyuꞌ, ꞌu nljeiꞌ ꞌnaⁿ na tjo̱ndyuꞌ ꞌnaⁿꞌ joonaꞌ tsꞌiaaⁿ na macheꞌ, ee cantyja ꞌnaaⁿꞌ na tinchqueⁿꞌ. Sa̱a̱ xeⁿ na ꞌu matseinchqueeⁿꞌndyuꞌ, jñeⁿꞌndyuꞌ nnꞌaⁿya. ¿Cwaaⁿ na yati nnꞌaⁿya, aa neiⁿncoꞌti nlꞌuuya mꞌaaⁿya na jñeⁿꞌndyo̱, oo mayati na niom ꞌnaⁿya? Jeeⁿ tquia xjeⁿ cwaleina̱a̱ⁿya chiuuwaa na ꞌu nntsaꞌ chaꞌ na nnda̱a̱ nnꞌaⁿya na nquiom ꞌnaⁿꞌ, chaꞌ na nnda̱a̱ joꞌ nncwaa tsoñjeeⁿ ꞌnaⁿꞌ, tquia xjeⁿ cwaleina̱a̱ⁿya. Sa̱a̱ ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na tquia xjeⁿ cwaleina̱a̱ⁿya, ee mati nchii na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ macaⁿnaꞌ, sa̱a̱ mati nchii na nlꞌuuya na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ ticaⁿnaꞌ. Ee xeⁿ na waa ꞌnaⁿꞌ nnꞌaⁿya, joꞌ nnteijndeiinaꞌ ꞌu. Sa̱a̱ Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom naquiiꞌntaaⁿ nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ, luaaꞌ ꞌnaⁿ na lꞌue tsꞌom Tyꞌo̱o̱tsꞌom, na joo nnꞌaⁿ na ntqueeⁿ, chiuuwaa nntsjo̱ya joꞌ, candyueendye nnꞌaⁿ na ntqueeⁿ naquiiꞌntaaⁿ nnꞌaⁿ na cwilayuꞌ, sa̱a̱ cwitquiooꞌndye nnꞌaⁿ na ya nlꞌa tsꞌiaaⁿ. Joꞌ tsꞌiaaⁿ chaꞌ na nnteijndeiinaꞌ Tsotya̱a̱ya Tyꞌo̱o̱tsꞌom, chaꞌ na nnteijndeiinaꞌ joo nnꞌaⁿꞌñeeⁿ na cwilaquieꞌndyena na cwilꞌana tsꞌiaaⁿ, ee Tyꞌo̱o̱tsꞌom tilꞌue tsꞌoom na macoꞌwiꞌnaꞌ ntseinaaⁿ cweꞌ ee na ntqueeⁿ ntseinaaⁿ. ¿Aa cwalaꞌno̱o̱ⁿꞌ jeꞌ? Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom na naquiiꞌ waꞌ ꞌu nnꞌaⁿya tintseitjo̱naꞌ, ljoꞌ tsꞌiaaⁿ ee ꞌu cwiluiindyuꞌ tsꞌaⁿ na tinchqueeⁿꞌ. Ndoꞌ luaꞌ neiⁿncooꞌ ndoꞌ nchii cweꞌ tomti na matseitꞌmaaⁿꞌñenaꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, mati chaꞌ na joo yuu na nluiꞌjnaaⁿꞌñe tsꞌaⁿ chꞌuee, ꞌu xoluiꞌjnaaⁿꞌndyuꞌ ee ꞌu macheꞌyaꞌ tsꞌiaaⁿ. Na cweꞌ manda̱ nleiꞌnaaⁿya ljeiiwaañe ndoꞌ ñequio juunaꞌ cwiteijndyeeya Proverbios capítulo 23. Nnto̱ꞌa 19 chaꞌ na ya nleiꞌno̱o̱ⁿꞌa cwii we ndyee ñꞌoom na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ maya nntsjo̱ya na ntyjo luaañe, mayuuꞌ na chjoo chjoo xuiiꞌ sa̱a̱ ya juunaꞌ. Matsonaꞌ luaañe, versículo 19: Ya ya queⁿꞌ cwenta ꞌu tijnda̱ya, quia joꞌ nleiꞌnaaⁿꞌ. Queⁿndyuꞌ na nncantyjo̱ꞌ nato na matyꞌiomyanaꞌ. Tintseitjoondyuꞌ ñequio nnꞌaⁿ candyee oo tintseitjomꞌndyuꞌ ñequio nnꞌaⁿ candyee, meiiⁿ ñequio nnꞌaⁿ na jeeⁿ jndye cwaꞌ. Quia cwenta versículo 21 matsonaꞌ: Ee yo candyee nnꞌaⁿya, ndoꞌ nnꞌaⁿ na jeeⁿ jndye cwaꞌ, maꞌndiinaꞌ joo na tjaa chiuuya. Ndoꞌ nnꞌaⁿ na ntqueeⁿ, cweꞌ liaantsaa cwicweꞌna. ¿Aa cwindya̱a̱ya jeꞌ? Candiiꞌ ñꞌoom na matso tsotyeꞌ na jnda ꞌu, tijoom nntsaꞌ na ticueeꞌ tsꞌom tsoꞌndyoꞌ quia na jnda̱ tquieñe. Aleluya, amén. Ya ya queⁿꞌ cwenta ꞌu tijnda̱ya, quia joꞌ nleiꞌnaaⁿꞌ. Queⁿndyuꞌ na cantyjo̱ꞌ nato na matyꞌiomyanaꞌ. Versículo 19, jeꞌ versículo 20: Tintseitjomꞌndyuꞌ ñequio nnꞌaⁿ candyee. Jeeⁿ macaⁿnaꞌ na juu tsꞌaⁿ na luaaꞌ matseixmaⁿ, cjiiꞌñe naquiiꞌ ꞌnaⁿwaꞌ, chaꞌ na nleitꞌmaaⁿñe, chaꞌ na nncweꞌyaaⁿ, chaꞌ na nncwaaⁿyaaⁿ, cwjiiꞌñe. Joꞌ na matso ljeiiwaañe: ꞌU tijnaⁿya, macaⁿnaꞌ ꞌu queⁿyaꞌ cwenta ñꞌoom na cwileina̱a̱ⁿya, quia joꞌ ꞌu nncwiꞌnaⁿꞌ chiuuwaa na nncwandoꞌ, ndoꞌ queⁿndyuꞌ na cantyjo̱ꞌ yuu na matyꞌiomyanaꞌ. Tintseitjomꞌndyuꞌ ñequio nnꞌaⁿ candyee, meiiⁿ ñequio nnꞌaⁿ na jeeⁿ jndye cwaꞌ. ¿Cwaaⁿ nnꞌaⁿ nueⁿ na jeeⁿ jndye cwaꞌ? Versículo 21 matsonaꞌ: Ee yo candyee ndoꞌ nnꞌaⁿ na jeeⁿ jndye cwaꞌ, maꞌndiinaꞌ joona na tjaa chiuuya. Ndoꞌ nnꞌaⁿ na ntqueeⁿ, cweꞌ liaantsaa cwicweꞌna. ¿Aa ncooꞌ ntyjiꞌ ꞌu nnꞌaⁿya na nljoondyuꞌ, cweꞌ liaantsaa cweꞌ? Jndyendye nnꞌaⁿ cwiluena: Jo̱tsꞌa cweꞌ ntsaa ñecwa̱, quia na nncwja̱a̱ mꞌaaⁿ ta ꞌñeeⁿ liaaya nncwa̱ya. Sa̱a̱ chiuu saꞌyuuꞌ ntyjiꞌ ꞌu tsꞌaⁿ nchqueeⁿꞌ na nncjeꞌñoomꞌ mꞌaaⁿ ta, nquiaⁿ jeꞌ ꞌnaⁿ na ya nncweꞌ. Ndoꞌ ñjaaⁿ meiiⁿ na nncjaꞌ watsꞌom, meiiⁿ na nntseitꞌmaaⁿꞌndyuꞌ jom, meiiⁿ na nntaꞌ ntyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ, meiiⁿ na nntseineiⁿꞌ ñequioñe, oo meiiⁿ na nntseineiⁿꞌ ñꞌoomꞌm nda̱a̱ ntꞌomchii taꞌnaⁿ, nchquiꞌ chaꞌtso ñꞌeⁿ nchquiꞌ, sa̱a̱ ntyjiꞌ xjeⁿ na nncwjeꞌ majom yuꞌ jeꞌ. Ndoꞌ joꞌ ꞌnaⁿ na macaⁿnaꞌ nnꞌaⁿya na jaa tiempo na mꞌaaⁿya tsjoomnancuewaañe. Nchii nduꞌyoꞌ, jaa liaantsaa cweꞌa, chaꞌ na nljo na jñeⁿꞌndyo̱, chaꞌ na nlajomndyo̱ chaꞌ na Lázaro, chaꞌ quia na nncwjeeꞌ mayu tsa mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ee nnꞌaⁿ tya maxjeⁿ quiiꞌ bꞌio ꞌoona. Nchii joo nnꞌaⁿya, nnꞌaⁿ tya ꞌoona quiiꞌ bꞌio jnaaⁿꞌ ee na tilaꞌyuꞌna ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Na cwatjeiꞌ ꞌo nnꞌaⁿya cwenta na juu tsaⁿjñeⁿꞌ Lázaro quia na tueeⁿꞌeⁿ na tjaaⁿ na ñoomꞌ ta Abraham. Aa ee na jñeⁿꞌñe chiuuwaa na joꞌ tjaaⁿ? Ee ñeseixuaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, ñeseiyoomꞌm quio Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Mati tsꞌaⁿ tyaꞌñeeⁿ nda̱ na tueeⁿꞌeⁿ tjaaⁿ naquiiꞌ bꞌio, sa̱a̱ nchii tjaaⁿ naquiiꞌ bꞌio ee na tyañe, tjaaⁿ naquiiꞌ bꞌio ee na titseiyoomꞌm ntyja ꞌnaaⁿꞌ Tyꞌo̱o̱tsꞌom. Jndyendye nnꞌaⁿ cwilatiu na xeⁿ na jñeⁿꞌndyo̱ tsaaya mꞌaaⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom, meiiⁿ na jñeⁿꞌndyo̱ nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ xeⁿ tilaꞌyuꞌa ñequio Tyꞌo̱o̱tsꞌom, Tyꞌo̱o̱tsꞌom mañꞌeⁿꞌaⁿ jaa chaꞌxjeⁿ nnꞌaⁿ na tyandye, ljoꞌ tsꞌiaaⁿ na chaꞌxjeⁿ nnꞌaⁿ na tyandye, ee nnꞌaⁿ cwilꞌa chaꞌtso nnom natia. Juu na tyañe tsꞌaⁿ na matseineiⁿ ljeiiwaꞌñe, na tyañe tsꞌaⁿ nueⁿꞌ nchii na tyañe tsꞌaⁿ ñequio ꞌnaⁿ, nueⁿꞌ na tyañe tsꞌaⁿ ñequio natia na machꞌee tsꞌaⁿ. Sa̱a̱ ꞌnaⁿ na ya nnꞌaⁿya, ja matsjo̱ nda̱a̱ꞌyoꞌ, calꞌaaya tsꞌiaaⁿ chaꞌ na tiljooꞌndyo̱ na cweꞌa liaantsaa. Jeꞌ na Tyꞌo̱o̱tsꞌom matsonaꞌ quia na nntsaꞌyoꞌ na nleitꞌmaaⁿꞌndyo̱ jom, ꞌo yolcu, cweꞌyoꞌ na ya liaa na cweꞌ na ya xjeⁿ, nchii na liaa na jeeⁿcheⁿ teinomꞌ na ya, ndoꞌ meiⁿ nchii liaa na jeeⁿcheⁿ teinomꞌnaꞌ na cje lꞌuuya. Cweꞌ na ya xjeⁿ nnꞌaⁿya. Sa̱a̱ ljoꞌ tsꞌiaaⁿꞌ na cweꞌ na ya xjeⁿ? Ya xjeⁿ liaꞌ ee macheꞌ tsꞌiaaⁿ, sa̱a̱ xeⁿ na titsaꞌ tsꞌiaaⁿ, quia joꞌ liaꞌ xoljo liaa na ya xjeⁿ, nljo teinomꞌ chi cweꞌ ntyꞌiaꞌ nnꞌaⁿya. Calaxmaaⁿya nnꞌaⁿ na nlꞌa tsꞌiaaⁿ, calaxmaaⁿya nnꞌaⁿ na cwilatsja̱ luee, calaxmaaⁿya nnꞌaⁿ na tinquiandye nnom tsjaⁿtsjom. Ndoꞌ ljeii na matsonaꞌ, tilaquiiꞌndyo̱ oo tilatjomꞌndyo̱ ñequio nnꞌaⁿ candyee, meiⁿ tilatjomꞌndyo̱ ñequio nnꞌaⁿ na cweꞌ nueⁿꞌ cwicwaꞌ, ee nꞌndinaꞌ jaa xeⁿ jnda̱ na tjaꞌnaⁿ ljoꞌya. Jndyendye nnꞌaⁿ cwitjomndyena yuu na cwitꞌmaaⁿꞌna jnoom, yuu na cwintyjaaꞌndyena jnda̱a̱ ljo̱ꞌ, ndicwa mꞌaaⁿ ñequiomꞌ jnda̱ mamꞌaaⁿna meiⁿnchaaꞌ tsjoom. Nleixuee cwiicheⁿ xuee lꞌo̱ na cweꞌ tilꞌana tsꞌiaaⁿ, ee joona ntjaaⁿꞌndyena, ee cwitꞌmaaⁿꞌna, ee cwiwena, ee cwintyjaaꞌndyena. Sa̱a̱ ljoꞌ ꞌnaⁿ macjeꞌñoom? Maꞌndiinaꞌ joona nnꞌaⁿya na tjaꞌnaⁿ chiuuya. Tyꞌo̱o̱tsꞌom lꞌue tsꞌoom na caluiiꞌa naquiiꞌ ꞌnaⁿmeiⁿꞌ chaꞌ na nncꞌo̱o̱ⁿya na cweꞌ na ya xjeⁿ. Cwilꞌuuya amén. Ta Tyꞌo̱o̱tsꞌom matioꞌnaaⁿñe ja nnꞌaⁿya ñequio temawaañe maꞌndiya lueꞌyoꞌ, catseixmaⁿnaꞌ cwii ñꞌoom na mateijndeiinaꞌ ꞌo chiuuwaa na ꞌo mꞌaⁿꞌyoꞌ, chaꞌ na joꞌ tintseitjo̱naꞌ nantquie ꞌnaaⁿya, liaaya, na nncwaaꞌa, na nncwa̱a̱ya, sꞌom na macaⁿnaꞌ, cwijndaaꞌnaꞌ na wawꞌaaya nnꞌaⁿya. Tyꞌo̱o̱tsꞌom matioꞌnaaⁿñe.